Iha, yaani Ndzuani, Ngazidja, Maore na Mwali. Yaka uhantsi opvwadzima wahe Komori masiwa mane ya masiwa mane. Ye Farantsa isherehi ye mfumbili yinu ye maha djana rangu yakaza kifu ye nkodo nkuu ya dunia omwezi wa novambru mwaha 1918. Hazinu maraisi 72 na wahuu wa daula warenge funvu, minhum ne raisi wahe jumhur Azali Assoumani. Ye hafla yendeleya harumwa ye shiwandza sha bahari ye kilabu yambwao Arc de Triomphe, yika shabaha usoni mwa ye maraisi warenga funvu hufanya besheleya lahe masoroda wa Farantsa ne zentsi za ulemengu za kusaidia ye Farantsa, minhum de Komori, wafarikiana nana owakoza uharumwa ye nkodo yinu ili ukombowa ye Farantsa husoni mwa ye Mdachi. Azali Assoumani harenge funvu harumwa mkontsi wa Paris uhusu ye difai ne amani. Shabaha harumwa ye hutuba yahahe haonesa uka ye maendeleyo ndo mbinga ya usimamiza ye amani. Hadhukuru wajau ye faliki ya uwaswilisha ye Komori ya daraja ya ntsi ya maendeleyo pvanu no mwaha 2030. Kajadiwaza wajau ye mikontsi ya twaifa yapvira omwandaliwa wa nyitsaguzi za uraisi ne mamuhafidhu wa zisiwa omwaha ujao. Hazinu hapara zentsi nyandzani ne makungumanyo washangiriye ye Komori uhusu ze habari zinu. Azali Assoumani haonana wajau ne raisi wahe Farantsa Emmanuel Macron, hauhantsi mishindzi ya nyumeni yahe mishirikiano yahe zentsi zo mbili. Harumwa ze barnamaji wajau, Azali Assoumani ne bibi nambari wa mwando Ambari Azali wajibu sawa ne maraisi wasaya no wandruwashe wahao ye karamu rasmi yandaliwa ne raisi Emmanuel Macron ne mdrumshe wahahe oharumwa ye bustwani yahe le jumba la uraisi la Élysée. Ye masoroda wa Komori warenga funvu harumwa ye nkodo ya mwando ya dunia ikao ngwahisabulwao takriban 1300, wahishimlwa ye mfumbili yinu hunu Moroni ne balozi wahe ntsi ya Farantsa usoni mwa ye Komori, bibi Jacqueline Bassa-Mazzoni, hadhwir mwa madhwamana wa daula na majeshi wa zamani wahe Farantsa wa asuli ya Shikomori. Narienshi ye mapicha ya Ibrahim Kabavo ne maelezo ya Samir Abdulwahid. Ye hafla yahe mfumbili yinu, harumwa ye shiwandza shazingiziwa ne ze banki shiparwao Place de France, ibulwa ha dakika 5 za iduku, ntsini mwa juwa kali. Ye majimbo ya twaifa yahe Farantsa ne Komori, yaremwa yo maili ho tengweni hunu. Unu ushahidi maalum wa utukuza owabaye wa Shikomori, wawania ye Farantsa, ngiyo na maha djana dingohi. Zisabunga na bao 1300, zo zihwi nga wa avancer chiffre à 1400, yo shihwi na madjana mane au marandaru. Ishirini ndo kayi kabla wanadamu wazalwa wakati unu, ro wana zijana, ro walo na maha mindji mbapvi, waelewe kanga wandru waro harumwa ntsi inu ndo wakawanie Farantsa. Wende wawanie Farantsa, watsanganyana ntsi zindji, ziwanie Farantsa, no wandru wakawana na Farantsa. Wawo waka Madagascar, ngapvo wala hundru Komori, apvo nge ikao lazimu lelo enafasi ya karuni kwao lelo. Djeri wanike hishima, hama ndi hari rakao lazimu rifanyira ndzihale, riwanike hishima, izo wafanya. Ili watsidwazilwa. Izo wafanya, sirlo na morti wadwaze, yo nde maana hazi nakoza kabila lelo. Mlajau Al-Hadhwir, mengoni mwa wana wa Shikomori, warumishiha hakuu le jeshi la Shifarantsa. No mtukuzo haina mndru yawania ye Farantsa, izo ndrongoo za kantsi ndro. Zindelo, zindzi kazi dwazilwa, wazungu watsoka wazirantsi, khalas, kwatsaka uzendelea hata. Sha lelo, hau hadisi sina wo, baada sisi mndru uja wana amari lo masoroda, hau ria ka masoroda, rwamba kakarina udjuwa rike mwentsi djuu pvanu. Ritsoka yandru watsoda za, kwatso ambeza ho wahafa, nori djo calibre. Donc, hau, wakati mwindji, raka watsotsa, ukana mzambe, na mabundjilio rafanya. Wende mwendo wakubali ukaya, ifozo nongo zinu kana udaziwa, hata basi nunga zambwao, sha zinu za hazi za maha mindji, anga rwele ukaya zikazi dwazilwa, sha zilamuha. Ndo udjuwa uka, leo nde mara ya mwando, ye hafla yinu ifanyishiha utrengweni hunu Komoro. Ne makati yapvira, ye hafla yinu ido hendeleya harumwa ye makazi yahe balozi Mfarantsa usoni mwe Komoro. Tartibu hindrini za utranziani ili uheza juu ye matembezi ha urumia zembawa za misafara ya hawani na baharini. Inu nde unwani ya kabaoni ye mfomontsi harumwa omonano wa jimizi wa iho Moroni baina yahe madhwamana wahe zembawa zinu. Kasim Sulaiman ne mapicha ya Mustafa Abubakar, maelezo ya Munira Yusuf. Ye waziri ushuhulihano ne misafara na ne matembezi, hautsanya zembawa zahe wizara yinu, ili uwastakabadhisha ze hazi ikao ndo zaendeleya randzi ndo mwezi wa Julieti, huja omwezi wa Septembre. Naye nguoneso ya uka, zinu ndo uhashirisa ze hazi ikao ndo zaendeleya. Ulihondaye, ye misafara ya hawani na na baharini, ipviri ha bardan wa salama. Na ne ze juhudi zontsi ikao ngepasao zifanyishihe, nge tayari ya usahilisha e mabiria. Madhumuni rahira pvani, wantru wajo na wangaliye enamna, e plan d'action ni gouvernement aitowa, enamna itsorumishihao, enamna zindzia wantru watsozipvirao, rione na mahala wantru washa hazi hazi, wantru washinda nda tapwa para, rione namna objectif itsojo teke mba rishinde ritakabadhi, risahilishe i plan d'action yeni, le komane de yato, le komane ritsodziswa masuala, umwaha wa hikoma. Zifaliki zangu zungana na he faliki ye daula. Halafu i daula zo wazitowa, Al Imam Azali Assoumani, ntrongo aisindindia, yo de lazimu rihimilie, wawe faliki yangu ndzima. De hu namna zindzia ritsozipvirao, ateke mbane, i ntrongo ya mfalume, ntrongo ya idaula, wetso ntrongo ya gouvernement wa sahao, zishinde zingie ndziani mfano. Sijomba harimwa i ministère ini ipvingi misafara bahari na hawani ipvingi na i artisanat ne tourisme. Pvapvo harimwa i upande wa i misafara ya hawani. Asindindia Al Imam Azali de zi aéroport hususwani aéroport ya international ya Prince Said Mohamed, Prince Said Ibrahim Ahaya. Ama wajau waziri nguoneso ya uka, mastehi de yabidi e misafara inu ili utowa e mashakili. Hukamba leo wa sharia shahentsiwa. Mathalani leo, hamwa masharia ye hamwe ha sharia shahentsiwa. Zini zi service zatru zifanyo hazi. Iyo de AMPC rifanyo hazi mejana nao, de ANACM, de Comeri, na zizo mwendeleo usoni wazo. Oka wajihentsi, wasina zi redevances zina zimanikemba, wenye wo zi billet wazilipve. Leo kuparwa mamaziri kamba wakufanya retard. Mukamba retard ini zimpesa zina mwana walipve zo. Zini mpesa zinomba agence wazi collecter. Ha ino ye service zini, ike lazima nikemba à chaque vol, wale vol yalawa, waja walipvika mwezi mpesa zao. Bona ta wakubaliana, wasinyana protocole d'accord mba à chaque fin du mois, wa collecter fin du mois, waja walipve mpesa zini. Ikuparwa na mamaziri kayani, wakufanya retard. Hulipve zimpesa zini, zikujua zitia problème, zihazi, ze service zini, mori ANACM, mori AMPC, mori aéroport ya Ndzuani au aéroport ya Mwali. Izo mengo zi problème tsonge saumba, zikuna ze freiner mbapvi, mwendeleo usoni wezi activité, ze service zatru zini surtout. Omkontsi unu, ngujo endelea harumwa muda wa ntsihu ndraru, harumwa marekebesho ya usahilisha ye misafara ya hawani na baharini. Nano wataalamu ngepasao waonese namna ze hazi zinu zabidi ziendelee. Yala nde maelezo ya Alidi Mzuri. Mbawa ya nyumeni ya biashara ibulwa yahe Mec Moroni ibulwa ye mfomontsi ho Ntsudjini. Na zinu zimkinishiha ho mshirikiano wahe mudira wahe Mec ya Moroni, Laila Said Hassan, ne le shama lambwao trengwe la Padjidju. Ye hafla irengewa funvu ni trengwe djindji. Na rienshi mapicha ya Ahmed Nassor ne maelezo ya Ahmed Abdallah Hussein. Ika muhimu kabisa ubua ye mbawa ya Mec Moroni harimwa libavu la Itsandra, hususwani ho Ntsudjini. Iwakazi wa libavu hau mudjibu uno, wadhukuru isibabu ya yanzima ino na zifaida zayo. Ngari hutadjiyao, ze juhudi za ho wandru pia, ha wandru washe, ha wandru waume. Ha ubasauwa ze projet mbali na mbali ikao ndizo wandru wazifikiriyo, wana mashirika watiti, udja ye mashama ya kindruzade, hau mashama ya kindrume mbali na mbali ikao zionesi ha pvanu. Bale oyo ye agence inu, inu nge ngariyao agence nane zindrwadjina ikao, zihisa zibulwa, zifungatsana na Mec. Mec ya Moroni leo inu agence ya pvili ya hao waibuwao baada ya imna agence wa Volovolo. Nionese ukaya itafauti ngiyo harumwa ye sharia basi, sha kapvatsi mba tafauti itsokao yontsi baina hezi agence zinu, neze Mec swafi zabulwa kabla. Haukaya, ngudjodjuwa we hantsi, ngudjodjuwa urenga ye mapesa, yere wa mapesa, yalawa opvondze, ngudjodjuwa henda yarenge, ngudjodjuwa ubadili, hau yahule, hau yahuze ze euro, ngudjodjuwa upveha mapesa opvondze, yapveshe mwana ikao ndo yasomao, haini pvahanu yaliyo, hauka ngasina MoneyGram, ngasina Ria, ngasina Global Transfer, ngasina na nyindrwadjina BDE. Ulawana na imadhwamana wa umoja wa Zimec, mbu mashirika mauridi yanu harumwa imabavu, nge muhimu haipvo isahilishao umbasauho wa yankiba. Rangu muda ralawa no hudja, hakana faliki ya utsenga ndzia, ukao ngazidjo faidi, entsi ye Itsandraya nane daula kamili. Hakana faliki ya uhuntsanya hena mahala pvukao yo urahisisha mikontsi hama nda inu. Hakana faliki ya raru na nda inu ya ubasauwa yankiba oharumwa ne jera lahe Itsandraya. Yoyo tsi nyangu. Uka, ko mndru urenda ndrongoo, tsi ndo ukaya mndru ngena mali. Katsu urenda bahari ngena mali. Mndru katsu urenda ba ngena nvuu. Mndru katsu urenda ba ngena fikira. Sha mndru urenda, heka mndru nguamini zila yandzao. Izo ndeza kanele trengwe la bo Padjidju. Waka uamini izo waka handza. Izo ndeza tsongeza wafikiri ukaya ada yahao nge bidiyo yikuntsanyihe. Hauharamia jumba hama nda linu, ili dje basauwe ye Itsandra kamili. Waziri wa imahakama ikao aka hadhiri hamwa ihafla inu, abirilia djumwa zijuhudi za idaula ya Komori za ubarikisha imiva ya ankiba. Kubwa agence ya Meck, yo ndzima hamwa ze barnamiji za uwana na ufukara. Hauka bo mwana wa Itsandraya. Hauka Meck inu, wa agence inu, ketsurumisha wantru djini basi. Uwana na ufukara na usikini, yo hadafu mshindzi, mongoni mweze hadafu ikao edaula ya Komori yatendelwa ni mheshimiwa Al-Imam Ghazali Othman wa zitanziani. Projet zindji na maoni mendji ikao eze ndiso ona le djuwa, na zasaya zindji ikao raha gadja ndiso ona le djuwa. Ngariomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ze projet izo zontsi pia, zike sababu za utowa ye Komori kamili harumwa usikini na ufukara. Zike sababu za utsongeze Komori yahatru ilinganisiwa mwengoni mweze ntsi ikao ngazendelea usoni heze barnamiji mbali na mbali ikao ze ntsi izo wazitanziani. Ha ubarikisha yankiba ya intsi, imadhwamana wa iMeck Moroni ngwahutajiao iwakazi watekeleze lahao ufuvu ha faida ya litwaifa la Komori. Ze hatwari zilio na ze mbwade mbali na mbali, hama nde sida, owade wa sukari, ne nderema, zika baoni, harumwa usiku wa mihashirisho, wa jimizi wa 2000, ne madhwamana wa he yezi ya mikoani ya Hamahame Nyuma Mro, usaidizi wa he wizara ya he swiha, ne mbawa ishulihanao, no mwano, no uwade wa sida. Ahmed Abdallah Husseini na Ahmed Nassor. Ye hafla yarengwa funvu ni makadri wa hele bavu, wataalamu washuhulihanao ne miva ya ho unono, hudja le kungumanyo la kiraya, yihashirisha wakazi wa hele bavu, ze hatwari zishao, harumwa muhundrano wa mtrume na mtrumshe. Hazi ze services za santé za ho usiku wa leo, pvakaya hazi zindji, hama nde heli wahamba, mengoni mwa izo rika utunda e maraya hao wakazi harumwa ye sukari, rika utunda e maraya harumwa ye sida, rika utunda e maraya harumwa ye palu, pvaka consultation médicale générale, pvakaya consultation za he tuberculose, yapvo izo services mbali na mbali. Haini mndru aka udja epvimwa ye tension yangaliwa, yepvimwa ye poids, ngapvo consultation za wana watiti. Sha wandru wadjitamka ha undro, le djawabu ndo ukaya analyse kitwabibu iyo yahe, e mndru yamfanyiya ne mwinyi yo. Ezi hisabu zilo na ye direction de lutte contre le sida, ngwarithibitisha ya ukaya wandru washiliya 300, djumwa wandru madjana mararu, ngwaono uwade wa sida hunu Komori. Baisha harumwao, kwatsushinda wadjitekeleza, ukaya kwatsudjuwa e statut sérologique yahao. Iyo nde mana kayinu ngendjiyao harumwa ze barnamaji za twaifa za uwana no uwade wa sida, ukaya ritsengele maraya, haini mndru ikao ngwe nguono muhimu, yadje yadjitekeleze. Esa iyo, ngapvadjo ufanyiwa, emba ndo iparwao prise en charge, wandru ngwadjo umwangaliya harumwa utwabibu wahe, hata wamnike dalao yale, yatsidhurihe, yatsisumpize mndru wasaya. Watayarisha ye hafla inu, waonesa umuhimu wa muhashirisho marde unu. Utsifurahi wakazi wahe komini yahangu, wadja watundwa ze mbwade kao ngwaonizo, eka ngwao wanono, wambilwa, eka ngapvo lo mwade ya lazimu wafanye jitihadi, hambilwa, wa eka mathalani, hahundrihana ndrongo fulani kailazimu yatahadharishiwa, hambilwa, mfano wa madami, tsende tsifanya, tsambilwa, e namna ndiyo, e sukari, e tension na izo. Apvo nge shinu shwa bahashi hu ikao lazimu riduza nkuliya, wawe sirikali wasaidie ndrongo hama ndezi, ili, eka raisi habili émergence. Émergence o wakazi ngwao wawade. Yapvo ikena ufanyishiha. Apvo nge shinu shwa bahashi nda ridjuwe rihashirishe wakazi, wadjidjuwe kaya ngasina wakazi walo wanono, wakati ula harumwa unono waho wakazi wanu rigabili utia zitrendwani émergence ikao de habiliwa, au mbasa wahe Komori, wahabiliwa ne raisi wa jumba. Fanya tabuithi damu, ha utarajia udjuwe ye mabwade mbali na mbali, mfano de le bungu la he sida, ika muhimu o usoni mwa wakazi wa hele bavu. Omfuduo ye madaba kabla ya hele juzu inu hazi ilio na mashababi wendji harumwa ye shindo sha Volovolo. Ne mfumraru inu watasi habari wa he ORTC watsauza huonana dao na ye mashababi wanu ili udjuwa ze fikra zahao. Holiho ndao, zinu tartibu za usahilisha ye maraya tsibahi wahundre ye kuti ya usiku. Salima Madani, mapicha ya Ibrahim Kabavo. Ofuduwa ye madaba nge wayatriye juzoni, irendeha hazi nkuu harimwa ye shindo sha Volovolo. Zinu, baanda owahuza we madaba watanabahi ya uka, ye madaba yahao katsuhulwa, hapvo yaka, owendji kwatsina nafasi wa uyafuduwa. Nawo, wo uhuza sa shira lidjana hata owaswili madjana mayili. Holiho ndao, ho yafuduwa wo ushinda wahuzu ha wendji, raha neka kwadja yafuduwa. Tafauti, pvanu ye yafudulwa, ngalawao haraka. Mana hale, mndru wadjo amba ka mi ntsushindo pva madaba, ba ntsushindo fuduwa. Apvo apvasa inu heni ikao katsina ze nvuu, hawe yafanya opera, tso ushinda we yaza nyumeni, sha ngudjo henu siku adja ulemba madaba, hende hapvi, hapvo ikao risariwa ndiniya, wadja riwafuduliya, ngwadjo we hula haraka. She yamani, ngarikona oyapvo hata, nge kiro paka ndo wa rostore hali ila, yo rari ho mndru yadjame ulo ya. Yeka baandhwi yaho wachuzi ngwadjifuduliyawo madaba, ama owasaya, watsaha warenge wandru hazi, wawafuduliye madaba. Hapvo yaka ye hazi yo tsi nyangu. Hayini yinu madjana mararu. Hayini yafuduwa madjana mararu. Apvo tsidjo nramba hindru pvangu eka yadja ralishiwi, tsilipve mwinyi eka yadja shiwi na ye tsilipve mwinyi tsihundru pvangu, tsimlipvi pvahe. Alhamdulillah Rabbil Alamina, e kari fuduwa, si hundra mendji, rane kari huzuya mani. Mane kari huzuya mani, ruzu, ya djo dja rali shiwi, sha yo dja shiwi na madjana matsanu. Au shiwi na madjana. Raoul, ye mbaba wa wana wayili. Naye, hatsauwa yafanye hazi ya ufuduwe madaba, no ya tsibaki mihono mirovu. Na holiho ndaye, ha sababu yahe hazi inu, ndo ya shindao hakingiye maesha yahahe ne fami. Mba hazi yangu ini, no fanya vani, tumeina dia maesha na unono, sulu mba intu tsili, tsi mba intu tsivi wana, nyezi nongono zunda dogo vani, rangu mahanlo ngazidja vani, ma yangu tsivi tsi piya volovolo vani, ya ufuduwa madaba, nunde mba intu nile, nilise no watoto pinya. Ndivene nyumba na madji. Wana nyangu wake tsi bure kwasifanya hazi, wasinona malambe tu vani, uri mdjifumo, na vale za hangu sikiri vani, sendele ha uzuri, no ka wadjidzao. Upande waho wahulawe madaba, wawafikiye fikira ya ufuduwe madaba nge yahuziwa. Hapvo yaka, wasahilishiwa na hazi ya tsuka nyangu. Tsauwa nihule madaba yafudulwa, ba na ukaya yo kanitabisha o dahoni ho fuduwa, tsidja vanu vite fait niyarenge, nende o dahoni nayapiye directement, sa yo ntsina hazi zindji za ukantsi, niyafuduwe, niyahave, nifuduwe, tsidja tu. Izo ratanabahi, ndo ukaya mahala madaba yanu yafudulwao, o urahafu kautsi djadidi. Ndrongoo ikao, ngiyo na madhwara harumwa ye swiha yaho wakazi. O wahulawe madaba yanu, kwatsuona ze hatwari za wakalantsiza. Hapvo yaka, ye madaba wayahulao kayadjahifadhiwa. Yenga ya club ya Mde irenge le kopwa lahe ze ntsavuho zaka zandaliwa ne mutuelle yahe swiha yahe le shirika la hydrocarbures, ha ushinda ye Atomic ya Ntsudjini magoli mayili kwa dzima, harumwa ye hafla yaho mstakabadhisho le kopwa lahe ze ntsavuho, ye haiba kaidjaka ntsashi usoni mwa washangirizi wahe le shama la Yenga ya club ya Mde. Ha udhukuru ye demi-finale ya pvili yahe ze ntsavuho zandaliwa ne ze ligue ikao yendeleya iho Mwali, ye Volcan Club ya Moroni ishindi ye Ziara ya Club ya Sima ha mabi matsanu kwa mararu ha faida yahe, harumwa ze tirs au but, ha faida yahe Volcan Club ya Moroni. Zinu baanda watsavuha beya kwa beya harumwa ze dakika 90 dzima kwa dzima. Ha zinu ye Volcan Club ya Moroni ngedjo utsavuha o mshindo finale ndawo na ye Fomboni Club harumwa ye shiwandza sha mpira sha Alhadj Matari ho Mwali. Uyesheleza uka ye mazama yanu yaka yaonana harumwa unkade wahe ze ntsavuho zinu izo walawana ha mabi mane kwa dzima ha faida yahe Fomboni Club. Ha zinu ibakisha apvo nge hulindiya ye mfumtsanu ili uona ye namna o mshindo finale udjo hendeleya baina yahe mazama yanu yo mayili ikao haini shama dzima ngalandzao lihundrane no ushindzi. Harumwa unkade wahe ze ntsavuho zahe le bara la Afrika, CAN 2019, ye mfumontsi kabili ndo pvwadjo hendeleya ze ntsavuho za marudio baina yahe Malawi ne Komori, na zinu nde ze ntsavuho zaho usiku wa tsanu wahe mitayarisho yahe CAN yaho mwaha 2019. Ntsavuho ikao ngazidjo hendeleya harumwa ye shiwandza sha mpira sha Moroni. Baadhwi ya masuala ngatokeyao holiho ndo ushashi wahe makazi ya ulahiki washangirizi wahe ze ntsavuho za mpira ya Mdu. Zinu ntsavuho ikao zo urengwa ha daraja ya juu no wana wa Komori holiho inu nde Cœlacanthes ya Komori. Omweshelezani ya uka ze ntsavuho zapvira baina yahe Malawi ne Komori, ye Malawi ishindi ye Komori goli dzima kwa hata iho Malawi. Haini wakati ye Komori idjo uhundra ze ntsavuho zahe mfumontsi, ngedjo udjihakikisha harumwa ze ntsavuho zahe le bara la Afrika la, zaho mwaha 2019. Omheyo daraja wa mwando wahe le shama la mpira wa mndru la Amical Club ya Shezani ya Mbwankuu zinu zisababisha hafla idjimiziwa ye mfumontsi harumwa o mdji unu. Niyo irengewa funvu ni madhwamana wahe makungumanyo ya sport no wa daula ili utosa ze djitihadi zafanyiwa ne le shama linu. Narienshi ye mapicha ya Amada Mbaraka ne maelezo ya Said Madi Abdu Magaga. Ye mdrumshe kadjaka tengwe mbidi harumwa e mahfal yaka urambuza na utukuza o mfuzu wahe Amical Club ya iho Shezani harumwa e Mbwankuu. Hutuba zindji zitekeleya nizo ziwashiha dju yahe amani no ujuzi o watezadji mpira wahe Amical waonesa harumwa e ziwandza mbali na mbali waka utsapvushiya za hunu masiwani. Ze djitihadi wafanya o waswili pvanu. Wandru wantrendea wazone sambo, yaani wawaswili pvanu, watsina ka wamanana kipu, wawaswili pvanu, watsina kaya wavurana na wananyao, yaani watrendeza ila ikao, yaani si usabaha kuu harumwa sport. Yo nde faliki ya hatru ena ndrongoo zifanyao, sha tsitso vumbua ila ambao ni esprit fair play. Yapvo ilazimu ritose, rirudi, riwabushurie, heze jitihadi wafanya, waje wabaki harumwa daraja juu ya ho mpira wa mguu wa Komori na ndi première division. Entsi ya mwangu mtukuza omdji wa Shezani, mtukuza wadjau tsena, e Komori kamili ya ukamdede ha mfano, ikao ngodjo shukuriwa, na ndo wanu mwawaswili pvanu, ngamdjo kaya mengoni mwa wananyanyu mazuki wanu ikao wandisa rangu 2009, ze mshangama, ikao wao wana wahe masiwa, watukuza ye Komori kamili, ha daraja ho mpira e Komori ngiyo na sheo ngedjulwao, hasibabu mwali mshangama na isuku mshangama. Ngasina efuraha hakuu no mdjitoleyo na urudi nipare kana na wazidi jitihadi ya urishangiria, basi si pvatru ngaridjo zidi jitihadi ha nizo rakanazo ya uheza wo mdji wa hatru. Upande wahe madhwamana wahe sirikali ha uwakiliwa ni bibi waziri, yadhwaminishiwa e wizara yaho utamaduni, unaidjana na sport, bibi Lavante Umadi, haonesa ya uka bapvuni mwa ujuzi le shama la mpira la Shezani laonesa, kodjo uharakifu e madhwamana waho mdji unu waonesa, hahweleha shiwandza shidjibuo e mahutadjio ya shiwandza sha mpira, usoni mwe le kungumanyo la twaifa lahe zama za mpira wa mndru ha muda wa lahadhwa. Sport uzurwayo le kati ya motezea, katika amba o majori wasijua amba lini dangazo, mdru fanya jitihadi apara, be vusike umani, inamna na kulisha discours za rongoa pvanu, sielewa amba mutezea amani, kavwa hidjirita, utsoko yontsi. Vosha maraba, na uwafereshea, ijue ya majori, ekipu ya Amical Club, ijitihadi waifanya, ta wawaswili première division, na mi simwambia namba, na mzidi jitihadi, be hazi mwaifanya, ifanya na wanyu, na sisi mia Mwezi Mungu, wasi madhwamana, ritsoka mengoni hanyu, rito mdungani, hazi namna zontsi pia. E mana leo wana hatru, wahe Amical Club, wahenda wandisa o mwaha unu hata wahe, waka deuxième division, waha première division, parce que wadjibalia ha mastehi. Nde likoli, enge wende ho mpirani, hoke kale o wasomo, kwana uka malaba. Ndrongoo silo kamra ha première division, mdru djo uhale wentsi wa bila sihi, yapvo ngaridja hundra. Ebe nga izo pia ngandzo riwakadre. Rasi rilo Farantsa, ranyi mlo hunu mwadunge. Kabla ya ukaza kifu e mahafali, e naibu rais wahe le shama la mpira wa mndru la iho Shezani, e Mohamed Fund, hapvenua e furaha yaho wandru wa mdji, ha ukaza o watezadji mpira wahe Amical médaille, shwabaha sha uwashahidiziza na uwatria jitihadi dju yaheze dhwamana ziwalindao daima. Soprano, muhezadji mkomori ulio na nasaba ya kifarantsa, hatsagulwa ha mara ya raru nde muhezadji muhuu harumwa mwaha 2018, yaani artiste masculin francophone he luha ya kifarantsa. Hazinu ho munasaba waheze ntsavuho za 20 zahe NRJ Music. Kabla ya si ukaza kifu e taarifa habari yahatru, ndo mweshelezi zani ze mada zaka zaipanga. Mbawa ya biashara ya nyumeni yahe Meck ya Moroni ibulwa harumwa mdji wa Ntsudjini ye mfumontsi. Eze mbwade mbali na mbali inu unwani yaka harumwa usiku wa mhashirisho waendelea ye mfumbili harumwa ye hamahame ya Nyuma Mrozi. Hapvanu wangalizi rikaza ukifu e taarifa habari yahe masihu yanu, ngarimushuriao ni masihu mema ya kheri na barnamaji ndjema. Ahsantum.